Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 13, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam doawknak sosang, tlawng siama pathum kan kai hrim lo tiah DRC in sang let, ralhrang lawng kan do ding tiah Salai Htet Ni in sim. Ralhrang bom thlaknak in mi 180 tlun an thi. Pakistan ih misual ralthuam kai 27 themfai ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam doawknak sosang. Chin ramkulh saklam hmunram sungih um Falam khuapi lak doawknak cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in March ni 12 zing ihsin rapthlak zetin an fehpi thu Chin National Defence Force ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhim Mi cun a sim. Ralhmai thuthang hrampi pakhat cun ni 12 March 2025 zinglam nai 5 ihsin rapthlak tukin Falam khuapi sungih um ralhrang council pawl ih netabik a tangsun umhmun an khuarnak ṭhat kungpi la thei dingin doawknak kan fehpi. Kap hnih karlak doawknak cu rapthlak tukin a suak. Ralhrang council pawl khal in Falam khuapi an sunlonak dingah nikhat sung rori ralkahnak vanzam thawn bom in thlak. Ralhrang council pawl in nasa titi bom in thlak ruangah dunglam ih sip kan tum nawn lo. Nehnak thantar kan thlir hlan tiang doawknak kan fehpi vivo tum ih March ni 12 zan lamah cun ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi sung tiang kan lut thei zo a si, tiah ralhmai thuthang hrampi pakhat cun a sim. Cuvekin Chin National Defence Force, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhim Mi cun Falam khuapi pumhlum la thluh thei dingin rapthlak zetih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang council pawl cun Falam khuapi an sunlonak dingah ralkahnak vanzam thawn zinglam ihsin zan ṭim tiang rori bom in thlak. Ralkahnak vanzam jet fighter hi 10 tluk a si. Bom an thlakmi van ṭuat tikah ṭum 20 tlun rori a si. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak tla cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ni 9 November 2024 kum ihsin thawk rapthlak zetin khuapi lak doawknak an rak fehpi ih, tu ahcun doawknak thla 4 a luan thlang. Khuapi lak doawknak kan fehpimi sungah Chin ramkulh Falam khuapi telin ralhrang council pawl umhmun khuarnak tam zet cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an la thei zo ih, tui dinhmun ah Falam khuapi sungah cun ralhrang council pawl ih netabik umhmun khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi lawng lak ding a tang thlang, tiah Chin National Defence Force, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhim Mi cun a sim. Falam khuapi lak doawknak kan fehpimi sungah ralhrang council pawl cun ralkahnak vanzam thawn ralhrang thazaang an bet aw ṭheu nain kannih Chin Brotherhood pawl in kan rak kham thei. Cuih tlunah ralhrang minung tawr le seng khal kan themfai ngah ih, ralhrang minung 100 lenglo khal kan kai ngah, tiah Chin Brotherhood lam cun an sim. Falam khuapi lak doawknak sungah ralhrang council pawl hin lo theih lo ih tualsung mino an kaihmi pawl cu thazaang behdawknak ah nasa zetin an hmang, tiah Chin Brotherhood pawl in an kaihmi ralhrang council hrekkhat lam cun an sim. Cuih tlunah ralhrang council pawl dinhmun in caan ṭha nan neih ve tein dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl hnenah ralthuam thlah ih pe aw dingah Falam khuapi sungih ralhrang an kaihmi pawl cun an rualpi ralhrang dang pawl hnenah theihternak an nei. Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak an rak fehpi vekin Mindat khuapi lak doawknak khal an rak fehpi cih. Khuapi lak doawknak ni 40 luan an fehpi hnuah ni 21 December 2024 kum ah Chin ramkulh Mindat khuapi cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an rak la thei ih, ralhrang minung tampi an kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah. Cuvekin Chin ramkulh Kanpetlet khuapi sungih um ralhrang council pawl khal December ni 21 zan ihsin khuapi an suahsan thluh ruangah Chin ramkulh Kanpetlet khuapi cu ni 22 December 2024 kum ah Chin Brotherhood pawl in khuapi an lak thei thu an phuang. Tlawng siama pathum kan kai hrim lo tiah DRC in sang let. Chin ramkulh Matupi peng sungah nauhak fimzirh rero laitu tlawng siama minung pathum pawl cu Dai Regional Council pawl in a liamcia March ni 9 sun ah lo theih loin an kai, tiah hmunram um thuthang hrampi cun an rak phuang. Tuvekin fimzirhtu minung pathum an kaihnak ih a ruang tla cu Chin ramkulh thlanglam hmunram sungih um Matupi peng, Mindat peng, Paletwa peng le Kanpetlet peng tiin pengpi pali sungih um Dai Chin phunhnam pawlkom an dinmi Dai Regional Council sungih luh an duh lo ruangah a si. Dai Regional Council pawl ih an kaihmi pawl tla cu Matupi peng sung ih um Pantui khua le Palaru khua ih um kum 30 tlun hrihruai nauhak fimzirhtu pawl an si ih tuisun ni tiang an thlah zalen hrih lo ruangah an innsang pawl cu thinphan dai lo rori in an um, tiah hmunram um thuthang cun an phuang. Hi thu thawn pehpar aw in Dai Regional Council pawl cun tlawng siama minung pathum pawl hi kan kaih hrimmi an si lo. Thusuh kan duh ruangih kan hruai menmi an si, tiah DRC thusimnak nei theitu Salai Chris Bawn cun March ni 12 zan lamah VOC Media ah a sim. DRC ih thusimnak nei theitu Chris Bawn cun Dai Regional Council hmunram sung ih um Matupi peng, Palaru khua le Pantui khua sung ih fimzirhtu minung pathum pawl cu a liamcia March ni 9 sun ah veng hruaitu pawl ih in kawhtermi a si. Tum hrim rori kan kaihmi an si lo. Veng hruaitu sung ih ṭuanvo neitu le senpi uk hruaitu anmah le mah tong aw in thurel tlangnak an neih duh ruangah zung ih kan hruai duak menmi an si. Tong aw ih thurel tlangnak an neihmi khal tluang tein an ṭhehsuak zo. Hi fimzirhtu tlawng siama minung pathum pawl cu Dai Regional Council pawl thawn kom awk an duh lo ruangah DRC ṭuanvo neitu pawl in tum hrim rori in an zung khan tiang an hruai, tiah thuhla a darh thluh. Tui dinhmun ah hi nauhak fimzirhtu tlawng siama minung pathum pawl cu March ni 12 zan lamah anmah ih umnak khua le ram ah kan kuat tlung zo a si, tiah DRC thusimnak nei theitu Chris Bawn cun a sim. Dai Regional Council, DRC, Dai Local acozah tla cu Chin ramkulh thlanglam hmunram sung ih um Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Paletwa, Chin ramkulh Matupi le Chin ramkulh Mindat tiin pengpi pali cu kanmah Dai Regional Council pawl in uk hruainak kan fehpi a si, tiah Dai Regional Council lam cun an sim. Ralhrang lawng kan do ding, tiah Salai Htet Ni in sim. Chin National Front, CNF, CNA dinhmun in hmun dang ram dang thawn ramkhel thu ah hnaihneh awk kan tum lo ih komkhawm aw ding khalin kan dan le dun in a duh lo, tiah CNA ih thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a sim. India ram palai hriakkhap pawl cun Chin ramkulh dinhmun in India thawn kom aw thei dingin thusuahnak an tuah ih Kabaw Chaih hmunram pawl khal Manipur ramkulh sungah retsal dingin India acozah pawl hnen ih dilngennak an tuahmi thawn pehpar aw in CNF, CNA ih thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a tlunlam vek ih sanletnak a tuahmi a si. Chin National Front le Chinland Defence Force, CDF pawl cun Chinland Council ti hmin kan bun ih nasa zetin ralhrang do awknak kan fehpi. Kan ih CNF dinhmun in hmun dang ram dang pawl thawn ramkhel thu ah hrolh awk kan tum lo, kan policy khal ah a um lomi a si. Ralhrang thuneihnak do khalin le ralhrang thuneihnak paih tlat thluh in democracy rampi kan dinsuah thei ding hi kan ih lam cun a hmaisabik ih kan ruahsanmi a si. Cumi hrang khal ih ralhrang do rerotu kan si, tiah CNA thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a sim. February thlacam lam khal ah Chin ramkulh sung ih ralthuam kai pawl cu India ram thawn kom aw dingin Mizoram kulh Hluttaw palai cun sawmnak in nei. CNF headquarter umnak Chinland Council pawl in hngetkhoh zet ih zung kan retnak Chinlung khuapi, Myanmar le India ramri pehtlaih awknak Chinland Council pawl in kan hmunram a si ti kan tinak khuapi ah India ram, Mizoram kulh palai aiawh India ram palai Hluttaw pakhat khal kom aw thei dingin in ra sawm. Cumi cu keimah Salai Htet Ni khal ih ka nemhngetmi a si. CNF headquarter tiang a ra thlengtu tlunlam Hluttaw palai cun official zet ih a ṭongmi khal a si lo men thei nain thisen zawm khat unau hmun dangdang ih a ṭhek darh awmi pawl in kom theinak dingih ruahsannak an neih ruang khalah a si thei. Dothlengnak kan sualmi sungah Chin ram hrangah Central acozah pawl in kan hrang ih in dinpinak an langter tummi khal a si thei. CNF telnak, Chinland Council komkhawm ralkap pawl dinhmun in tui dinhmun ah ralhrang do rerotu kan si vekin Chin ramkulh sungih dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, Chin Brotherhood pawl thawn kom aw thei ding khalin lungrualnak kan nei zo. Curuangah kan ih CNF dinhmun in India ram thawn khal kan kom aw tum lo ih Kabaw Chaih thuhla khal kan thinlung sungah nasa zetin kan ret lo. Ralhrang pakhat lawng kan do ding a si, tiah CNF ih thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun a sim. Ralhrang bomb thlaknak in mi 180 tlun an thi. 2025 January ni 1 ihsin March ni 12 sun tiang thla 2 luan sungah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bomb an thlaknak ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 180 tlun an thi, tiah ram thukhel ruangih thawngtlatu pawl hnen ih bomsannak petu pawlkom AAPP pawl cun March ni 12 sun ah thusuahnak an tuah. AAPP pawl in an report mi sungih an tarlang dam vek a si ahcun, 2025 kum January ni 1 sun ihsin March ni 12 sun tiang thla 2 luan sungah Myanmar ram sung pum huap ah ralhrang kawngsil pawl in tum hrim rori in ralkahnak vanzam thawn bomb an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung nunau minung 96 le mipa minung 87, an zaten tualsung mipi 183 an thi. A tlun ih kan tarlangmi nunnak liamtu pawl hi an hmin pawl thawn nemhngetnak kan tuah theimi a si. Ralkahnak vanzam thawn bomb an thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 33 an tel ih nunnak liamtu a tambik hi Makui ramṭhen ah a si. A liamcia March ni 11 sun khalah Makui ramṭhen Pauh peng sungih um Ṭhauh Siping khua sungah zianghman dovawknak um riai loin Sikphiu peng sungih hrambuntu nambat 22 ih kilhimawknak cet zungih ralhrang pawl cun tlunlam ihsin paramotor hmangih bomb an thlakmi cu khuasungih fimzirnak tlawng kiangih a tlakpuak ruangah tualsung nunau Dawtimbung khal a nunnak a liam. Ralhrang kawngsil pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an lak ni 1 February 2021 kum ihsin thawk ni 12 March 2025 kum tiangah ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai nan CDM pawl ruangah dothlengnak an sualmi kum 4 sungah democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu le tualsung mipi minung 6400 tiang an nunnak a liam zo. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in dik lo zet ih an kaihmi tualsung mipi minung 28812 an um ih cumi sungah minung 22032 pawl cu ralhrang kawngsil pawl in an kut sungah an ret lai ih tuihsun ni tiang ralhrang kawngsil pawl ih an kaih laimi tualsung mipi minung 22032 sungah minung 10594 pawl cu dik lo zetin thawnginn sungah an khum lai, tiah ram thukhel ruangih thawngtlatu pawl hnen ih bomsannak petu pawlkom AAPP pawl cun an report mi sungah an tarlang. Pakistan ih misual ralthuam kai 27 themfai. Pakistan ram Baluchistan ramkulh ah khualtlawng tlangleng pakhat cu misual ralthuam kai ti hmin langsar Baluchistan Liberation Army, BLA, ralthuam kai pawl in a liamcia ni 11 March 2025 sun ah an suam ih tlangleng sungih totu minung 200 tlun an kaihmi sungin Pakistan acozah ralkap pawl in minung 155 pawl an run suak thei ih misual ralthuam kai BLA sungin ralkap minung 27 khal an themfai, tiah Pakistan thuthang hrampi pakhat cun March ni 12 sun ah thusuahnak an tuah. Baluchistan ramkulh tla cu Mirang uknak hnuai ihsin an zalen hnu 1947 minutes ah United India dan le dun hnuai ihsin Pakistan kut hnuai an thlen ruangah a tlun ih hmunram uk hruainak cu BLA ralthuam kai pawl in tu le tu rori in an luh cil ih davawknak khal an fehpi. Curuangah March ni 11 sun ah khualtlawng tlangleng pakhat cu an suam ih khualtlawngtu minung 214 an kai. Ralphawi an kaihmi pawl tla cu khui hmanh ih an tlan thei lonak dingah a puak theimi bomb pawl cu an kiangah an retsak ih cutin an kharhkhum thluh. Pakistan acozah ralkap pawl cun BLA ralthuam kai pawl ih an kaihmi minung 155 an run suak thei ih a tanglaimi ralphawi an kaihmi pawl khal run suak thei dingin hmalaknak an nei rero lai. March ni 12 zanlam tiang ih thusuahnak an tuahmi vek a si len BLA ralthuam kai pawl in tlangleng mawngtu le khualtlawng minung 10 an that tiah an sim. BLA ralthuam kai pawl hin Pakistan acozah ralkap pawl cu tu le tu rori in an do ih Pakistan rampi an uk theinak dingah nasa tetin cangvaihnak an tuah. BLA ralthuam kai pawl hi misual ralthuam kai an si tiah Pakistan ramsung thuthang zinzoinak tuahtu AA Media cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.